Ia, mea nei te po 12 o te masina ko Ianuali, tausaga nei te 2007, te Aso Lima tenei. Konei nei e fakatokatoka nei a kaiga mo te faiga o te avaga. Ia, mea nei ko kaiga o Kaleia. Ia, latou nei e, konei ko kofu nei olotou fekei. Vaega tenei ko latou konā e kofu ne latou a fekei. Fekei tenei. Ia, te kauga konei, ko te kau konei e tata pulaka, valuvalu. Ia, mea nei ko kaiga o tagata konei. Kae kaseti me siti. Io, e pau kua. Kaka e peitea ka pei. E pau kua mai a kalo takua taloa ne, e ko. Mai pa pita ia ko tena ko mau mau pei matou konei. Matou konei si kaiga o. Tuai te kale o tau kia. Tala kale ia. Matou konei e tata pulaka. Konā pulaka. A, o te lasi o pulaka, matou nei se. Matou se mau alo, matou se lasi o pulaka. Se maua matou o sa. A pulaka kolā ko puta atu i luga. Tena e nofo mai. Ia tavini mo falogo tena. Tena maka fai mo falogo. Motoka matou tenei ko tu mai, tena ko tata pulaka, mo mea mai konei ia pulaka. Tena ko ta. O fakalava mo tou fekei. Malaki mo tou paukuti, mo tou ika, mo tou kolu. A mo tou mau, a mo ua matou e uka katoa ula. Leo kai tola matou. Abili. Ata tu te motoka ko latou konā ne olo. Sa mai ia pulaka mo fakalava te fekei o matou. Mea o tonai, konā ko aumai na. Ko au tenei pea e tai pulepule atu matou i tua nei. Au tenei pea matou i tua nei. Ko ia lo makoto ko au tani mai a ka mea kola. A tagata konei e solo fekei nei. Fucking mic on. Mic is on. Yo, crack the phone up. Ia, potukauga nei, potukauga e fai umu. Nei e lakulaku nei tou umu. Ia, latou nei ko latou konā e potukau fai umu, konei e lakulaku nei olotou fatu, fai fatu lotou umu. Ia, mea nei ko te kau. Au tua konei. E pose latou tenā ko Lemuelu, tenā ko te. Ia, ko te kau tenei, tenei te lotou galuega, ko te tapuaga o fekei. Ia, mate. Mau, temu. Kapa. Ei, suma, suma tu nei. Suma nei. Mata kon. Aumai konei lemon. Asu, asu. Asu, e. Sali, sali kitu. Kitu, kitu. Oh, malos. Asu mai, mai kata ni. Sep, bos.